Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, teie hepetoma ʻāpī, hōʻē tumu parau, hōʻē hoʻi ā haʻapiʻiraʻa. E nā roto i te taime, haʻamāuruuru ā tātou i te Atua i te haʻafārereiraʻa ia tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻoutou hoa rā e mātaʻitaʻi mai ra, e faʻaroʻo mai ra, mai niʻa mai i tā ʻoutou natirara, e tae noa atu te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo atoʻa mai ra i terā vāhi, terā vāhi. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Noho, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na tuahine Ana, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, nō roto ā i te rāveʻa tei faʻataʻahia nō te tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, i roto i te taime o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru atoʻa i te feiā e ʻāpeʻe tāmau mai nei i te rēni, te reo o te tiʻaturiraʻa, nō te taime faʻaroʻo ai tātou i te parau a te Atua, tei riro i te faʻaitoito, paraparau i tō tātou ʻāʻau e tō tātou tiʻaturiraʻa, nō te hōʻē tumu hope roa, ʻia ʻite tātou ē, tē vai ra tātou i te vairaʻa e te faʻaineineraʻa ia tātou nō terā mahana rahi e haere mai ai tō tātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua, tae noa atu tō tātou ʻorometua, ʻia ora na atoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻa haʻamāuruuruhia te Atua i te reira. E, ʻia ora na maitaʻi e Mami Ana i tō tātou fārereiraʻa, ʻoaʻoa te fārereiraʻa, tō tātou ʻorometua Noho, tae noa atu iā ʻoe iho e ʻo Mauna, i teie hepetoma ʻāpī, i roto i tā tātou tumu parau ʻāpī, nō teie nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō teie tuatāpaparaʻa. ʻIa riro te reira mau ʻaitauiraʻa ei faʻaitoitoraʻa ia i tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i tō tātou Fatu ia Ietu Metia, tae noa atu te mau feiā atoʻa i Pōrīnetia, tae noa atu i te fenua ātea, ʻo tei faʻaroʻo atoʻa mai ia tātou nā roto i te mau rāveʻa, e ʻia riro atoʻa te reira ei fānaʻo rahi nō tātou tātaʻitahi i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. ʻIa maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, tae noa atu i roto i teie nei mahana tā tātou e fārerei nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E nā mua roa, hou tātou e haere atu ai i niʻa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Manate e tuʻu mai ia tātou i roto i te pure, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia ʻāmui mai i rotopū ia tātou. Māuruuru maitaʻi. ʻIa faʻaoti tātou i tō tātou pure, pārahi tātou. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, teie hepetoma ʻāpī, ʻo ʻoe tei haʻapaʻo ia mātou, ʻo ʻoe tei haʻamaitaʻi ia mātou pāʻātoʻa, i roto i teie nei tau, i roto i teie mau mahana hopeʻa tā mātou i rātere iho nei, i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, e teie ia mātou i te fāriʻiraʻa i tā ʻoe nei parau, tae noa atu, ʻia pāpetito mai ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. ʻIa riro teie mau haʻapiʻiraʻa tā mātou e hiʻo mai i teie hepetoma ei tautururaʻa ia nō mātou. Nō reira e te Atua, nā ʻoe e tuʻu mai te mau manaʻo atoʻa, te mau parau maitaʻi atoʻa, ʻeiaha nā niʻa i tō mātou iho mau ʻite, nā niʻa iho rā i tō ʻoe. Nō reira, ʻia maitaʻi ia mātou i roto i teie nei mau ʻaitauiraʻa, e ʻia faʻaitoito ā ʻoe ia mātou pāʻātoʻa i roto i tō mātou ʻatiraʻa ia ʻoe. Tā mātou ia pure, fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu i pure atu nei mātou ia ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi i tō tātou pure, ʻorometua Manate. ʻIa ora na atoʻa tō tātou haʻapaʻo pitopito, ʻoia atoʻa te ʻimi atoʻa nei te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e fānaʻo mai i teie nei haʻapiʻiraʻa. E tae noa atu i te mau rave ʻohipa atoʻa i roto i te pū nei, te reo o te tiʻaturiraʻa. Teie poʻipoʻi, tā tātou haʻapiʻiraʻa nā mua roa i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, te hōʻē, tāhōʻē te raʻi e te fenua, te Metia i roto i te Firipi e te Torota. Tā tātou ia e tuatāpapa mai i roto i teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou e haere atu nei. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, tei roto ia tā tātou ʻīrava tāmau i te Torota pene 3, ʻīrava 14, e taiʻo atu vau i te reira. E niʻa roa iho i taua mau mea atoʻa nei, e ʻo te aroha, ʻo taua tātua nehenehe roa ra ia. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua i roto i teie nei taiʻoraʻa. ʻOrometua noho. Tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma, e haʻapiʻiraʻa 11 tā tātou teie hepetoma, e tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma, tā tātou tumu parau nō teie mahana, e tītau i te mau mea atoʻa i niʻa. E taiʻo mai tātou i roto i te Torota te pene 3 ʻīrava 1 e tae atu i te 4. Tē nā ʻō ra teie uiraʻa i ʻō nei, ʻia au i te parau a Paulo, e aha te huru e au ʻia noaʻa mai i teie huru feruriraʻa? I tā tātou hiʻoraʻa, e aha tōna auraʻa? ʻOrometua, e taiʻo atu vau tā tātou ʻīrava. Tā tātou ʻīrava, tei roto i te Torota te pene 1, ʻīrava, pene 3, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 4. E tēnā na, ʻua faʻatiʻahia ʻoutou i niʻa e te Mesia atoʻa ra. E tītau i te mau mea atoʻa i niʻa ra, i te vāhi e pārahihia e te Mesia ra, i te rima ʻatau o te Atua ra. ʻĪrava 2, e haʻamau i tō ʻoutou ʻāʻau i te mau mea atoʻa i niʻa ra, ʻeiaha tō teie nei ao ra. ʻĪrava 3, i pohe na hoʻi ʻoutou, e tei ʻō te Mesia ra tō ʻoutou ora, tei te Atua. ʻIa fā mai te Mesia, tei iāna tō tātou ora i te vairaʻa, ei reira atoʻa ʻoutou e ʻite-atoʻa-hia ai, e ʻoia atoʻa i te ao ra. ʻĪrava 4, tē nā ʻō ra te ʻīrava 4 ē, ʻia fā mai te Mesia, tei iāna tō tātou ora e te vairaʻa, ei reira atoʻa ʻoutou e ʻitehia ai, e ʻoia atoʻa i te ao ra. ʻOrometua. E aha te manaʻo i ʻō nei, i teie nei ʻīrava tāʻu i taiʻo nei? E aha paʻi te hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana, i roto i teie nei pue ʻīrava, e tītau i te mau mea atoʻa i niʻa? Māuruuru maitaʻi tuahine Ana, i niʻa hoʻi tā tātou mau pene parau i hōroʻahia mai nō teie hepetoma, i niʻa i te parau o te tuatāpaparaʻa i te tuhaʻa o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. Tei roto tātou i te hōʻē ʻĒtāretia, e ʻo Paulo tē tāmata nei te faʻahaʻamanaʻo ia rātou, nō te mea te fifi rahi o te ʻĒtāretia o Torota, tei niʻa rātou i te mau, parau tātou, i te mau ture a Mōte. Tei niʻa noa ia rātou i te mau ʻōroʻa i haʻamauhia i roto ia ʻĪteraʻela. I te taime a pohe Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua faʻaoti te reira mau ʻōroʻa. E tē vai noa ra te reira mau ʻĀti Iuta i roto i te tau Paulo, tē vai tāʻamu noa ra tō rātou ʻāʻau i te reira mau ture, e ʻaita rātou i faʻaruʻe atu ra. Teie nei, te manaʻo o Paulo i teie taime ra, te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia rātou ē, e tītau i te mau mea i niʻa, nō te mea Paulo, teie mau ʻōroʻa i ravehia mai, e mau taipe anaʻe te reira nō Ietu. Teie nei Paulo, te mau mea e tītau, nāhea paʻi e tītau, ʻaore rā nāhea i te haʻamau i te mau mea nō niʻa mai? Hōʻē noa ia ʻohipa rahi tā tātou, te ʻimiraʻa ia i te Mesia. Nō Paulo, ʻaita atu hōʻē ʻohipa taʻa ʻē atu ā i te mau mea e vai ra ʻua haʻati aʻe iāna, maoti rā ʻo Ietu anaʻe. Te Mesia anaʻe te mea faufaʻa, terā taʻata ʻo tē parauhia ʻo Ietu Mesia, ʻo ʻōna te mea faufaʻa, i roto i teie mau ʻōroʻa o tei tāmau i te tauʻerehia mai rātou, nā muri iho ia rātou. Nō te mea te fifi rahi te reira o te ʻĒtāretia o Torota i te reira tau, e fifi nō niʻa i te māramaramaraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā te mau haʻapiʻiraʻa tumu i tuʻuhia mai, nō te mea tē vai ra te mau mea i ravehia mai i roto ia ʻĪteraʻela, ʻaita te mau ʻĀti Iuta i fāriʻi atu ra ʻua oti tō rātou parau, e mau ata anaʻe te reira nō te mea mau. Nō reira ʻo Paulo e parau ai i ʻō nei ē, faʻaitoito i teie nei, te hiʻo i roto i te mea mau, e hiʻo i niʻa i terā mau mea e vai ra nō roto ia Ietu. E te ʻiteraʻa tātou ē, tē hiʻo ra tātou i te mau mea i niʻa, mea nā roto ia i te faʻaʻohiparaʻa i te hotu o te Vārua. Tā Paulo e parau i tō Taratia i te pene 5, ʻāreʻa tā te Vārua e faʻatupu ra, te hinaʻaro ia, te ʻoaʻoa, te marū, te hau, te faʻaʻoromaʻi, te hitahita ʻore, e te vai atu ra. Te reira ia te rāveʻa nehenehe tātou e parau ai ē, tē ʻimi ra tātou i te mau mea nō niʻa mai. Māuruuru, tuahine Ana. Maitaʻi, ʻorometua noho. Māuruuru teie nei mau haʻamāramaramaraʻa. I haere ia tātou i mua, e ʻorometua Manate, i roto i teie mau faʻahitiraʻa i te mau mea atoʻa, te vāhi ia i te tītauraʻa, e te vāhi e pārahihia ra e Ietu, e ʻere ānei? ʻO tā tātou atoʻa ia e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te māramaramaraʻa o tō tātou nātura, e ʻaita paha te tahi pae e māramarama ra teie nei mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe rā ʻia haʻamāramarama-roa-hia atu te mau parau atoʻa e nehenehe rātou ʻia māramarama, nō te tītauraʻa i te mau mea atoʻa i niʻa, ʻoia hoʻi tē vai ra te ora nō ʻō mai iāna ra. ʻOrometua. E, ʻoia mau. Te taʻa maitaʻi ra ia tātou ē, nō te aha paʻi ʻo Paulo e faʻaitoito ra ia tātou, ia ʻimi tātou i te mau ʻohipa atoʻa nō niʻa i te raʻi. E tumu ia nō te aha te Atua i nā reira ai. E, ʻua ʻite tātou ē, ʻua haere roa, ʻua haere tino roa mai tō tātou Fatu Ietu Metia i roto i teie nei ao. Nō te arataʻi ia tātou, e nō te faʻaʻite, te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e ora nei i roto i teie nei ao, e ora hoʻi ʻoia. Terā rā, ʻeiaha paʻi tātou e haʻamau roa i tō tātou feruriraʻa, i niʻa i te mau ʻohipa o teie nei ao. Nō te aha? Nō te mea, tē vai ra te tahi ʻōpuaraʻa a te Atua, maoti rā i te tīneiraʻa ia i teie mau ʻohipa o teie nei ao. E ui ia tātou ē, e aha, nā te Atua hoʻi i poiete i teie mau mea atoʻa, e aha e tūtuʻi ai te Atua i te reira? ʻUa ʻite tātou ē, te taime ʻa tomo ai te hara i roto i tō tātou nei ao, ʻua faʻanaho ātea te Atua te tahi rāveʻa, nō te faʻaora i te taʻata, tae noa atu i te mau mea atoʻa tā te Atua i poiete. E ʻua ʻite tātou ē, tō tātou feruriraʻa i teie mahana, ʻua, nā hea parau nei, ʻua repo roa hia, ā? ʻUa ʻaʻaro hia e tō tātou feruriraʻa, tā tātou mau raveraʻa, i roto i te peu o teie nei ao. E nō reira, te faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Paulo ia tātou i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, ā? E niʻa roa iho i taua mau mea atoʻa nei, ʻo te aroha o taua tātua nehenehe roa rā ia. Te taʻa ra ia tātou ē, i te taime paʻi ʻa poiete ai te Atua i teie nei ao, ʻua poiete te Atua i teie nei ao, nā roto i te aroha. E te tītauraʻa a Ietu Metia ia tātou i teie mahana, nā roto i tōna tāvini ia Paulo, ia nā reira atoʻa ia tātou. Nō te mea nā te aroha anaʻe e nehenehe te mau mea atoʻa e maitaʻi mai. Nā te aroha anaʻe e nehenehe atoʻa e haʻamaitaʻi atu i tō tātou oraraʻa. E nō reira, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi ē, e faʻaoromaʻi te tahi i te tahi. Te faʻahaʻamanaʻo ra tō tātou ʻorometua noho ia tātou ē, teie paʻi mau hotu o te vārua. Terā tā te Atua e hinaʻaro, ʻia noaʻa ia ʻoe i te taʻata nei, tae noa atu ia tātou toʻotoru i teie poʻipoʻi. Nō te aha? Nō te mea, te peu, te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, maoti rā, i te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te mana hope, te maitaʻi o te Atua, i roto i tōna mure ʻore ra. Nō reira, ʻaita te Atua i haʻamau ia tātou, ʻia vai noa tātou i roto i teie nei ao, ā? ʻIa hiʻo, ʻia hiroʻa ra tātou i teie mahana, nō hea roa mai tātou, nō vai tātou i teie mahana. Nā teie ia mau parau tā te Pīpīria e faʻahiti ra nō tātou i teie poʻipoʻi, i roto i tōna tāvini ia Paulo, tē faʻaitoito ra ʻoia ia tātou ē, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻimi, ā? Faʻahaʻamanaʻo ra paʻi tātou e, te ʻohipa paʻi, enfin, i roto i te ʻevaneria a Ietu Metia, te parau ra ʻo Ietu ē i roto i te Mataio, pene 6, e te ʻīrava 13, ā? E mata na mua roa i te ʻimi i te pātireia, i te parau-tiʻa nāna ra. E riro tātou i teie, te faʻamātāmua i roto i tō tātou oraraʻa, mai te peu ē haʻamau tātou i tō tātou nei feruriraʻa i niʻa, ā? I niʻa i te mau mea atoʻa, e ʻite ia tātou ē, tō tātou Atua, te taʻata mātāmua tā tātou e ʻimi ra, maoti rā ʻo te Atua. E te mau rāveʻa, te mau faʻaʻohiparaʻa atoʻa i roto i terā ʻimiraʻa, ʻo te pure ia, te tuatāpaparaʻa, e te vai atu ā, e te vai atu ā. Maoti rā te ʻite ra tātou ē, i roto i teie mau faʻanahoraʻa, ʻo tā tātou e haʻamau nei i niʻa i te raʻi, e faʻaʻere tātou ia tātou iho, e feruri tātou i te maitaʻi nō te tahi, ā? Eʻita tātou e nā niʻa atu i te tahi, te tahi, ʻaita, nā roto rā i te tāviniraʻa, nā roto i te tautururaʻa, nā roto atoʻa i te hiʻo maitaʻi ra, te ʻohipa e ravehia, e mea maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa. Nō reira, i teie mahana, te piʻi ra te Atua iā tātou, ʻia haʻamau tātou i te reira mau mea atoʻa i niʻa i te raʻi, nō te aha? Nō te mea, terā mau ʻohipa i niʻa i te raʻi, mau te mau ʻohipa terā, e tiʻamāraʻa paʻi tātou, nō te aha? Nō te mea, te peu o teie nei ao, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi anaʻe tātou i te reira, i roto i tō tātou oraraʻa, tē ʻite ra tātou ē, rave noa atu ā tātou i te ʻohipa o teie nei ao, eʻita hoʻi tātou e tiʻamā, nō te aha? E hō noa hoʻi tātou, e ʻimi noa hoʻi tātou i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia haʻamaitaʻi noa ra i teie mau mea. ʻUa ʻite ra tātou ē, eʻita ʻōna e haʻamaitaʻi atu iā tātou, ā, e arataʻi ra ʻōna iā tātou i te vāhi ātea roa, i te vāhi maitaʻi. Nō reira, i teie mahana, te tiʻaturi nei au ē, ʻia tāvini na tātou i te Atua, eʻita tātou e nehenehe e tāvini e piti fatu, ā? E tāvini ra tātou i te Atua, ʻaore rā i te ʻenemi, i te ʻohipa o teie nei ao, ā? I te fatu, e te hui ariʻi o teie nei ao. Tātou rā i teie mahana, mau hui teretetiano atoʻa, i Pōrīnetia nei, tae noa atu i roto i teie nei ao. Terā ia te mau mea e au iā tātou ʻia feruri maitaʻi i teie matahiti ʻāpī tā tātou i tomo iho nei. Nō te mea, haere noa atu ā tātou i roto i te tau i mua, tē ʻite ra tātou ē, rave rahi mau ʻohipa faʻanaʻanatae e ʻitehia ra i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō te feiā ʻāpī, nō te mau tamariʻi, nō te mau metua atoʻa, e tē vai atu ā. Tē moʻe ra rā iā tātou ē, tei hea roa tō tātou ora, tei hea roa tō tātou ora. Nō reira, e au iā tātou ʻia haʻamau faʻahou terā mau peu tā te Atua e haʻamau i roto i te ʻāʻau tō tātou mau hui metua, ā, nā mua aʻe, maoti rā, ʻia faʻahoʻi faʻahou mai ā tātou i te mana hope o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Nā hea tātou e nā reira ai? Nā roto ia i te faʻahoʻi faʻahouraʻa mai i te parau a te Atua, ā? Nō te mea te parau a te Atua, e mōrī tūrama teie nō tātou tātaʻitahi. E ʻere nō te mau teretetiano atoʻa. Nō te mau feiā atoʻa rā, e hiʻo ra i roto i teie nei ao, e aha te tahi mau tuhaʻa ʻohipa e nehenehe e rave. ʻIa haʻamau ana tātou i te reira i niʻa i te Atua, e ʻite tātou ē, tē vai ra hoʻi te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi o tā te taʻata i ʻore i manaʻo, nōna iho, tae noa atu nō tōna taʻata tupu. Nō reira, māmī Ana, te Pīpīria, mea rarahi maitaʻi te Pīpīria nō tātou i teie poʻipoʻi, e nō teie hepetoma. Nō te faʻaitoitoraʻa iā tātou, i hea roa tātou e haʻamau ai tō tātou oraraʻa. I niʻa ānei i te mea tā te Atua e haʻamau i niʻa i te raʻi, i roto i tōna pātireia, ā, tae noa atu i roto i tāna mau faʻanahoraʻa atoʻa. ʻAore rā, i roto i te peu o teie nei ao, mā te tiʻaturi tātou ē, teie nei ao, e ʻaita ʻōna e ora noa i teie mahana, e mau ra te peu o teie nei ao, ʻia tae hōʻē taime. Nō reira, mea maitaʻi aʻe nō tātou, ʻia roa tātou e tiʻaturi rahi roa i te ʻohipa o teie nei ao. Ā, noa atu ē, ʻaita tātou e tiʻaturi paha i te Atua, ā, pēnei aʻe ʻaita paha tātou e tiʻaturi roa i te Atua, ʻua ʻite rā tātou ē, te taʻata faʻaroʻo, e taʻata teie ʻo tei ʻore i ʻite i te Atua, terā rā tē vai ra terā tiʻaturiraʻa i roto i tōna ʻāʻau, i te mau mea atoʻa tāna i ʻore i ʻite. Tāna rā i tiʻaturi i teie mahana, i roto ia i tōna vairaʻa mau, o tōna oraraʻa i roto i teie nei ao. Nō reira, terā ia paʻi te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu i roto i teie uiraʻa tā ʻoe. ʻOrometua, haere ā tātou i mua. E tā tātou e tuatāpapa mai, tei roto ia i te haʻapiʻiraʻa i muri mai, tā tātou te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī faʻahou nā tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻa faʻaea i te manaʻo o teie nei ao. Tē faʻaroʻo pinepinehia nei tātou i te mau piʻiraʻa, te mau tamaʻi, e rave rahi, te mau mea atoʻa o tā tātou e ʻite nei, te mau ʻino ānei, ʻaore rā te mau ʻātomi, e rave rahi atu ā mau ʻohipa e tupu nei i roto i teie nei ao. I roto rā i te Torota te pene 3 ʻīrava 5 e te 6, tā tātou e taiʻo mai ʻo ʻOrometua, ʻOrometua noho. I roto i te Torota te pene 3, ʻīrava 5 e te 6, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e tēnā na, ʻuʻumi iho na tō ʻoutou mau mero i te mau mea o teie nei ao, mai te faʻaturi, te parau faufau ra, te paʻiʻa ra, te hinaʻaro tiʻa ʻore, te nounou taoʻa, e haʻamori itoro. ʻĪrava 6, ʻo taua mau mea ra e roʻohia mai ai te tamariʻi faʻaroʻo ʻore i te riri o te Atua ra. E aha te manaʻo i ʻō nei, ʻorometua, i roto i teie nei ʻīrava, tē nā ʻō ra teie ʻīrava 5, ʻuʻumi iho na i tō ʻoutou mau mero, tō ʻoutou mau mero i te mau mea o teie nei ao. ʻOrometua, e aha te manaʻo? Māuruuru maitaʻi, ā, i niʻa hoʻi te mau manaʻo tā tātou i teie nei, te manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaitoito i te ʻĒtārētia o Torota i terā tau. Tē vai ra paʻi te parau nō te nounou moni, te parau nō te ʻaroraʻa tētahi e tētahi, te parauraʻa nō niʻa hoʻi te, e au-ʻore-raʻa i roto i te mau mero, te au-ʻore-raʻa i roto i te oraraʻa tōtiare, e tē vai atu ra. Teie nei, teie tā Pauro e parau ra, tāmata ana paʻi ʻoutou i te tāpeʻa iā ʻoutou, tāpeʻa ana, tētahi mau taime nehenehe ʻoutou e ʻape i te reira. Tētahi rā mau taime, tē vaiiho ra ʻoutou mai te mea ra ē, ʻaita ʻoutou e ʻimi atoʻa ra i te rāveʻa. Teie tā Pauro e parau ra ē, ʻuʻumi paʻi. Nehenehe ʻoutou e rave i terā, nō te mea ʻua fāriʻi ʻoutou i te Mesia. E, mai te peu ʻua fāriʻi ʻoutou i te Mesia ra rā, ʻo te hōʻē noa ia rāveʻa tā ʻoutou e nehenehe e rave, nehenehe e tiʻa iā ʻoutou ʻia ʻaro i tō ʻoutou mau paruparu, e tō ʻoutou mau hapehape. Teie ia te manaʻo tā Paulo e hinaʻaro ra e parau ia rātou, nō te mea tē vai ra te Mesia e pīhaʻi iho ia rātou, nehenehe ia rātou e ʻaro i te reira. Nō te mea rā ē, tē ora ra rātou nō te Mesia, ʻaita ia tā rātou e ʻōtoheraʻa, mai te mea ra ia rātou ē, terā iho ā te fāito oraraʻa e au ia orahia. Hinaʻaro ʻoe e tuʻu pauroa, tuʻu pauroa, hinaʻaro ʻoe e tāpeʻa, tāpeʻa pauroa. ʻIa hiʻo ra tātou i te manaʻo o Paulo i ʻō nei, mea taʻa ʻē roa. Te taʻata i pārahihia e te Mesia, te taʻata i fārereihia e te Mesia, noa atu tōna mau paruparu, e roaʻa iāna i te faʻatere i tōna huru, te tāpeʻapeʻa iāna, nō te mea e paraparau mai te vārua o te Atua i roto i tōna ʻāʻau. E teie ia tā Paulo e tāmata ana i te faʻaitoito faʻahou ia rātou. E ʻere noa te faʻaroʻo Keretetiano i te hōʻē faʻanahoraʻa rāpae, ʻo te hōʻē rā faʻanahoraʻa roto, tei au i te taʻata tātaʻitahi, nō te ʻimiraʻa i te Atua i te mau mahana atoʻa i roto i tōna oraraʻa. E tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua ʻia faʻatupu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Manate. E hoʻi faʻahou mai vau i teie nei uiraʻa. I roto tā Paulo hiʻoraʻa, tē hinaʻaro noa Paulo ʻia faʻaruʻe te taʻatoʻaraʻa mai iā tātou i tōna mua roa. Te faʻaruʻeraʻa i taua mau mea nei, e ʻāpeʻe i te hinaʻaro o te Mesia. I roto i te faʻanahoraʻa e hinaʻarohia ra e tātou i teie mahana, tē ʻitehia nei, te tahi pae, te fāriʻiraʻa, te tahi pae, ʻaita e fāriʻiraʻa. I roto hoʻi i ʻĒtārētia nei, i roto ānei, ʻutuāfare ānei, e rau atu ā mau vāhi, e fifihia ra e tātou i teie mahana. E aha te manaʻo, ʻorometua? E, tē taʻa maitaʻi ra ia tātou ē, i roto i teie nei ao, e tiʻamāraʻa tō te taʻata. E, i roto atoʻa i te ʻĒtārētia, e tiʻamāraʻa atoʻa tō te mau mero ʻĒtārētia, te mau Keretetia noa atoʻa, ʻia rave i tōna hinaʻaro. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻo vai te taʻata te Atua i muri mai, ʻo tei faʻatere ra i te mau faʻanahoraʻa atoʻa o teie nei ao. ʻO te Atua iho. Ā? Tē parau atoʻa ra te Pīpīria ē, ʻua vaiiho atoʻa te Atua i nā piti ʻohipa, nā piti huru i roto i te ʻĒtārētia, ʻia tupu ʻāpitipiti rāua. Ā? Terā rā, ʻia tae hōʻē taime, mai tā Paulo e faʻahiti iho nei nō tātou i teie mahana, tē faʻaitoito ra Paulo ia tātou, ʻeiaha paʻi tātou ʻia haʻamau roa i tō tātou feruriraʻa, i niʻa iho i te mau ʻohipa o teie nei ao. Nō te aha? Nā teie mau peu o teie nei ao, e haʻafifi ra tō tātou tupuraʻa i roto i te oraraʻa tōtiare nei, i roto i te oraraʻa pae vārua nei, pae tino, pae morare. E tē ʻite ra tātou ē, i roto teie mau ʻāpaparaʻa tumu parau tā Paulo i faʻahiti iho nei, ʻua māramarama tātou ē, ʻia nā reira anaʻe tātou, ʻia tae ana hōʻē taime, eʻita tātou e hiroʻa faʻahou ē, mea maitaʻi ānei, ʻaore rā mea ʻino, ʻaore rā, e aha te mau mea maitaʻi e nehenehe tā tātou e rave. E tē tauturu ra Paulo ia tātou ē, ʻia haʻapae tātou i te reira mau mea. Nō reira, tuahine Ana, i roto i tō tātou oraraʻa, eʻita tātou e parau ai ē, e taʻata maitaʻi anaʻe tātou, eʻita, e rave noa hoʻi tātou i te reira. Te vāhi ʻoaʻoa ra, tē faʻaitoito ra ʻo Paulo ia tātou, ʻeiaha paʻi tātou ʻia tāmau i te rave i teie mau faʻanahoraʻa tano ʻore, te ʻohipa o teie nei ao. Nō te aha? Nō te mea tō tātou oraraʻa, e au ia tātou ʻia haʻamau tō tātou oraraʻa i roto i te Metia. E au ia tātou ʻia ora i roto i te Metia. Mai tā tātou hoʻi e tumu parau nō teie hepetoma, ʻia ora i roto i te Metia. E tē parauhia paʻi i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa, nā niʻa aʻe i te mau mea atoʻa, e aha tā tātou e au ʻia rave? Maoti rā, ʻia ʻahu ia tātou i terā aroha tō te Atua, terā aroha mure ʻore tō te Atua. E, i roto i tō tātou nei oraraʻa, i roto i tā tātou mau raveraʻa, te mau parau atoʻa, e faʻahitihia ra i roto ia tātou i tā te tahi, tē ʻite ra tātou ē, tē ʻere ra tātou i terā aroha o te Atua. Maoti teie parau a te Atua, maoti teie faʻanahoraʻa tā tātou e rave nei, tae noa atu, maoti te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te haʻamauraʻahia i te mau ʻĒtārētia atoʻa i roto i teie nei ao, tē vaivai noa ra, tē vaivai noa ra teie mau faʻanahoraʻa o te aroha o te Atua. Faʻaferuriraʻa ia tātou i teie mahana ē, noa atu ā ʻua topa tātou i roto i te hara o teie nei ao, tē vai ra te Atua, tē vai ra te Atua, tē vai ra tōna here. E nō reira, te here o te Atua, e arataʻi ʻōna ia tātou i te vāhi maitaʻi, e i te vāhi parau-tiʻa atoʻa, e? Nā te reira e haʻapāpū ia tātou ai ē, i ānānahi ana, ʻeita vau e nehenehe e rave faʻahou i terā ʻohipa tāʻu i rave nā mua, nō te aha? Nō te mea, ʻua ʻahu au i te aroha o te Atua, e? E haʻapae tātou i te reira mau mea. Nā te reira mau mea e faʻaitoito ia tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa tātou e te Atua, tātou e tō tātou mau taʻata tupu. Maoti i roto i te ʻīrava, e mea au roa nāʻu teie ʻīrava 13, a? ʻO tā Pauro e faʻahiti ra i roto i tāna ʻepitetore a Torota, tē nā ʻō ra paʻi ē, e faʻaoromaʻi te tahi i te tahi. E? E faʻaʻore te tahi i te tahi hapa, ʻia pariraʻahia tā te tahi i te tahi, mai te Metia atoʻa i faʻaʻore i tā ʻoutou na, e nā reira atoʻa ʻoutou. Tē ʻite ra tātou ai ē, tē hinaʻaro ra ʻo Pauro e haʻapiʻi ia tātou, i roto i terā tumu parau tā tātou i teie hepetoma, e ora i roto i te Metia, e ʻere noa i roto i terā manaʻo ai ē, e tiʻaturi ana, ʻaita. I te vaihoraʻa ra tātou i te taʻatoʻaraʻa o tō tātou oraraʻa. Feruriraʻa ānei, poroporoʻaʻa ānei, raveraʻa ānei, e te vai atu ā, e? Te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, e vaiho tātou i roto i tōna rima, nāna e arataʻi, nāna e faʻanaho. Terā rā tē ʻite atoʻa ra tātou ai ē, te tahi mau taime, e faʻanaho ʻoiʻoi noa tātou, e faʻanaho ʻoiʻoi noa tātou. I roto ra tō tātou oraraʻa e pae vārua, tē haʻapiʻi nei e tē faʻaʻite ra ʻo Pauro ia tātou ai ē, e aha mau te faʻaroʻo teretetiano. E ʻere noa te tahi faʻanahoraʻa pae vārua, te reira mau mea. ʻO te hōʻē ra, nā hea pō na, hōʻē ra tiʻaraʻa ʻāpī. E? Hōʻē tiʻaraʻa ʻāpī. I roto i tō tātou nei oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻUa riro na tātou ei taʻata ʻino i te mātāmua. I teie mahana e riro mai tātou ei taʻata ʻāpī. E? ʻUa ʻite tātou i teie mau tauiraʻa, e? E, ʻua haʻapiʻi te Atua ia tātou, tē haʻapiʻi atoʻa nei te nātura ia tātou i terā tauiraʻa, mai te tahi, mai te tahi tumu rāʻau huʻa roa, mai te tahi huero o tei tupu mai, e riro roa mai ʻōna ei aha, ei tumu rāʻau rarahi. Tē ʻite ra tātou ai ē, tātou atoʻa i teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, e au atoʻa ia tātou ʻia tupu, ʻia tupu i roto i tōna paʻariraʻa. E? ʻUa ʻite tātou ai ē, mea rave rahi mau ʻohipa e au ia tātou ʻia faʻatupu te reira. E? Maoti rā, ʻia pīpī tātou i te reira. E? ʻIa faʻahitihia atu te mahana o te Atua. Nā te Atua rā e aha, e faʻatupu. ʻIa au i tōna hinaʻaro. E nō reira, tē haʻapiʻi ra te parau a te Atua ia tātou ai ē, e au hoʻi ia tātou, ʻia ora ʻāmui tātou, ʻia ora tāmau tātou, i roto i te hinaʻaro o te Atua, e tae noa atu i te taime a fārerei ai tātou i roto i te pātireia o te Atua. Reira, terā ia te tahi manaʻo māmī ana. Māuruuru maitaʻi, teie nei mau haʻamāramaramaraʻa ʻorometua, nō te mea e au hoʻi tātou ʻia faʻaruʻe roa i tō tātou nei huru ʻino, e ʻia vaiiho te Metia e arataʻi tātou i roto i tāna faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi, haere ā tātou i mua, e ʻorometua, faʻaʻāpīhia nā roto i te ʻite. Tā tātou tuatāpaparaʻa i roto ia Torota o te pene 3, ʻīrava 11. Mai te 6 e tae atu i te 11. Nā hea ʻo Pauro i te tātararaʻa i teie manaʻo ʻorometua? Mai te peu e taiʻo roa mai tātou, e taiʻo roa. Nā ʻoe e hiʻo mai ʻorometua. E aha paʻi te manaʻo, mai te nāhea ra ʻo Pauro te tātararaʻa i teie mau manaʻo, faʻaʻāpīhia nā roto i te ʻite ʻorometua. Māuruuru, tē pūʻoi noa ra tā tātou parau nō teie taime, ā? Tē faʻaʻite noa mai ra ia tātou i rāveʻa ra e te huru o te pupu taʻata o te Atua i roto i te ʻĒtārētia o Torota. Tē vai ra terā parau tātou e te tāpaparaʻa nā muri te auro, te ʻārio, te tāpaparaʻa i roto i te parau nō te faufaʻa, te nounouraʻa i te mau mea o teie ao, e te tūʻati ʻore ra tētahi e tētahi. Pauro terā mau faʻanahoraʻa, teie tā Pauro e parau ra ē, parau mau, tē vai ra tō tātou mau paruparu, tē vai ra tō tātou mau hapehape. Terā rā, hōʻē rā ʻohipa tā tātou e haʻamoʻe, tē vai ra te Metia, tē vai ra Ietu, i roto i tō tātou oraraʻa. Tei fafau mai ia tātou, eʻita ʻōna e vaiiho ʻōtare noa ia tātou, e tono mai rā ʻōna i te Vārua Maitaʻi. Teie nei, ia parau-anaʻe-hia te parau i ʻō nei nō te ʻite, e ʻere te ʻite māramarama, e ʻere paʻi terā ʻite upoʻo terā e parauhia ra, terā rā ʻatiraʻa fātata roa i roto i te Atua i te mau mahana atoʻa o tō ʻoe oraraʻa, terā ʻatiraʻa roto, ʻo ʻoe e te Atua. Te reira anaʻe paʻi te mea e parau tātou ai, e fārerei ʻoe i te Metia i te mau mahana atoʻa, e haʻapiʻiraʻa tāna e vaiiho mai ia ʻoe, tātāʻī ʻōna ia ʻoe, rapaʻau ʻōna ia ʻoe, e arataʻi ʻōna ia ʻoe, e tarai ʻōna ia ʻoe, mai te peu ē, tē vai ra terā ʻatiraʻa fātata, tē vai ra terā tauʻaraʻa parau hōhonu i roto ia ʻoe e te Atua. Te taime ʻoe e paraparau ai te Atua, e paraparau atoʻa mai te Atua ia ʻoe, ʻua ineine te Atua i te vaiiho ia ʻoe i roto i te hōʻē faito pūai, ʻua ineine ʻōna i ʻāpeʻe i tō ʻoe oraraʻa. Parau mau, hinaʻaro ʻoe tō te tino, hinaʻaro ʻoe tō te Vārua. I roto rā i tā tātou parau nō te taime, tē hinaʻaro ra Pauro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, eʻita tātou e nehenehe e vaiiho ia tātou, ia haere noa, ʻo tātou anaʻe. Faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra Pauro ē, e tiʻa ia ʻoutou i ʻuʻumi i tō ʻoutou mau hinaʻaro tiʻa ʻore, nō te mea tē vai ra te Metia i roto ia ʻoutou. Nō te mea rā, i te tahi mau taime, ʻaita te Metia e haʻafaufaʻahia ra, tē faʻaroʻo noa ra tātou i tō tātou iho ʻāʻau e tō tātou iho reo, i ʻore ai i manuia ai ia tātou i te haʻamāmū i tō tātou mau hinaʻaro tiʻa ʻore. I hinaʻaro ai te pou parau e te tumu parau nō teie taime e parau ia tātou ē, faʻaʻāpīhia i roto i te pae nō te feruriraʻa, faʻaʻāpīhia i roto i te parau nō te māramaramaraʻa. Mai te peu ē, hōʻē ʻohipa tā ʻoe e taiʻo ai, ʻua māramarama ʻoe i roto i te hōʻē māramaramaraʻa, e ʻere te reira tā te parau hinaʻaro ra e parau, e tūraʻi te reira ia ʻoe, ia haʻapaʻo ʻoe i te mea tā ʻoe e māramarama. Terā māramaramaraʻa, teie ʻite e parauhia ra i ʻō nei, te parau ia nō terā ʻatiraʻa fātata tō ʻoe i roto ia Ietu Metia. E te reira, e tiʻa i te mau taʻata atoʻa ia rave i te reira, te reira ʻatiraʻa, te reira ʻiteraʻa i roto iāna, e tōna Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho, ʻorometua Manate. Te parau, tē faʻahiti atoʻa ra Pauro i teie parau ē, terā paʻi taʻata tahito. ʻIa riro atoʻa mai ei taʻata ʻāpī, ʻorometua. E aha te manaʻo i ʻō nei? ʻO ia nei, nō te aha Pauro i faʻahiti ai i teie parau, ā? ʻUa ʻite tātou ē, i roto i tō tātou nei oraraʻa, tē vai ra hōʻē ʻohipa ʻāpī, ʻohipa tahito, ā? E ʻia faʻahiti anaʻe ʻo Pauro i teie taʻata tahito, teie taʻata ʻāpī, maoti rā, ʻua ʻāpapa maitaʻi te reira, ā? I roto i te parau a te Atua, terā taʻata tahito, terā oraraʻa tahito, maoti rā, terā ia oraraʻa, e hōhoʻa teie ʻo tā Pauro e faʻaʻohipa nei, ā? E te parauraʻa o Pauro i te reira mau mea, maoti rā, i te faʻahiroʻaraʻa ia tātou i teie mahana, te parau nō te riri, te parau nō te tāhitohito, te haʻavare, te miʻimiʻi, te reira mau mea, tēnā te parauraʻa o Pauro ai ē, terā ia taʻata tahito, ʻo vau, terā vau tahito, i roto i tōna ʻinoraʻa, i orahia mai. Nō te mea, tē ʻite ra tātou ē, i terā oraraʻa tahito, ʻia tomo anaʻe tātou i roto i terā oraraʻa ʻāpī, i roto i te Metia, e? Nō te mea, eʻita tātou e nehenehe e faʻaʻāpī i teie mau mea, nā niʻa iho noa ia tātou iho, nā roto i teie mau, parau paʻi tātou ai ē, e pae. Nehenehe ānei te riri e taui ei riri riʻi, ʻaore rā, mea iti roa te riri, e riro mai ai tātou ei taʻata ʻāpī? ʻAita roa, ʻaita roa, a? ʻIa noaʻa rā ia tātou, ʻia tomo anaʻe tātou i roto i te Metia, nā te Metia e faʻatupu i terā tauiraʻa, nā te Metia e faʻaʻite ia tātou, mea nāhea tātou e au ʻia ora ana. Nō reira, e rave tātou hōʻē taʻata, nō te tauiraʻa ia tātou, maoti rā ʻo Ietu Metia anaʻe te nehenehe e nā reira, a? ʻO Ietu Metia anaʻe. Nō reira, te ʻohipa tā te Fatu, tā Ietu Metia e faʻatupu, maoti rā te aha ia, te maitaʻi, te marū, a? Te faʻaoromaʻi e te aroha, nā te reira mau mea e faʻahiroʻa ia tātou ai ē, terā te hinaʻaro o te taʻata. Terā te hinaʻaro o te taʻata. ʻAita te taʻata e hinaʻaro e ora noa i roto i te riri. Noa atu ai ē, e riri hoʻi. Terā rā, tē vai ra paʻi hōʻē ʻōtia tā te riri e nehenehe e faʻatupu i roto i tōna oraraʻa. Maoti rā, terā rā oraraʻa ʻāpī i roto i te Metia, mai te aroha, te ʻoaʻoa, te maitaʻi, te hitahita ʻore, te marū, e te faʻaoromaʻi. Terā tā te taʻata e ʻimi ra, terā tā te taʻata e hinaʻaro e ora i roto i te reira. Nō reira, nā tātou ia i teie mahana e faʻaoti i te reira taime. Nō te mea te Metia, ʻua faʻanaho ʻōna, ʻua faʻanaho ātea ʻōna i teie mau mea, nō te mea, ʻua ʻite Ietu Metia ē, mau ʻohipa terā, mau rāveʻa terā, o tā te taʻata e nehenehe e rave i roto i te mure ʻoreraʻa o te oraraʻa, o te tau. Nō reira, te uiraʻa tā tātou i ui i teie mahana, nō te aha paʻi e au ia tātou ʻia ora i roto i te Metia? E au hoʻi ia tātou ʻia ora i roto i te Metia. Nō te aha? Nō te mea ʻia ʻore ana tātou e ora i roto i te Metia, i roto i terā manaʻo e au tātou ʻia taui, ʻia tiʻaturi, ʻia faʻanaho i tō tātou oraraʻa ʻia au i tōna hinaʻaro, e riro tātou e ʻite ē, e faʻatoro te Atua i tō tātou feruriraʻa, tae noa atu i tō tātou nei oraraʻa, i te tahi atu faito, ʻaita roa atu tātou i manaʻo aʻe nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, terā ia tauiraʻa, tauiraʻa, terā i roto i te parau nō te tātarahaparaʻa. Terā tauiraʻa rahi i faʻatupuhia i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻo te mea ia tā tātou e au ʻia rave atoʻa, i roto i te mau piha atoʻa o tō tātou oraraʻa. I roto ānei tō tātou feruriraʻa, i roto ānei te parauparauraʻa tātou i te taʻata. Nō te mea, ʻia faʻahoʻi faʻahou anaʻe mai tātou i terā oraraʻa tahito, tā te riri e faʻatupu, e riri noa hoʻi. Tā te aroha rā e faʻatupu, e aroha noa. Tā te maitaʻi e faʻatupu, e aroha noa. I roto i terā aroha rā, tātou te mea maitaʻi e tā te taʻata e ʻimi ra i roto i tōna oraraʻa, i roto i tōna ʻāʻau, i roto i tōna ʻutuāfare. Nō reira, e au hoʻi ia tātou ʻia haʻamau tātou i te reira mau mea i roto i tō tātou oraraʻa, mai tā te Pīpīria e haʻapiʻi nei ia tātou, e te hinaʻaro rahi atoʻa a tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Metua, tē nā ʻō ra te tahi ʻīrava ē, ʻia rahi tō tātou ʻite i te Metia maoti aʻe i tāna parau. E tauihia tātou, tē faʻahuru-ʻē-hia nei tātou ei hōhoʻa hōʻē, mai te maitaʻi hōʻē, e tae noa atu i te maitaʻi i te vārua o te Fatu. Haere ā tātou i mua, terā ia natura, terā natura o te oraraʻa ʻāpī. Tei roto ia te Torota, te pene 3 ʻīrava 12 e tae atu i te 14. E taiʻo atu au, ʻorometua Noho, mai te 12 e tae atu i te 14. E tēnā na, e faʻaʻahu i te aroha noa, e hāmani maitaʻi, te haʻehaʻa, te marū, te faʻaoromaʻi rahi, mai te feiā moʻa o te here ia, i maʻiti ia e te Atua ra. ʻĪrava 13, e faʻaoromaʻi i te tahi e te tahi, e faʻaʻore i te tahi i tā te tahi hapa, ia pari, ia parirahia atoʻa, i te faʻaʻore i tā ʻoutou na, e nā reira atoʻa ʻoutou. ʻĪrava 14, e i niʻa roa iho i taua mau mea atoʻa nei, o te aroha ia, o taua tātua nehenehe roa ra ia. Tā tātou ia haʻapiʻiraʻa, tā tātou ia ʻīrava tāmau i teie nei, ʻorometua, tē nā ʻō ra te uiraʻa, e haʻapaʻo e te hōʻē tātararaʻa nō te feiā faʻaroʻo. Ia au i tō tātou manaʻo, e aha te faʻaauraʻa i te mea maitaʻi o tā tātou e ʻahu mai, ʻorometua, e aha te manaʻo? Māuruuru, tuahine Ana, hiʻo anaʻe tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, mea raʻaraʻa maitaʻi te manaʻo. Tē tāmata ra Pauro e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ai te feiā faʻaroʻo e te taime rātou e peʻe iā Ietu, tē faʻariro rātou iā Ietu e Fatu, e Faʻaora, e arataʻi i tō rātou oraraʻa. Noa atu ā tē vai ra tō rātou paruparu, tō rātou mau hapehape, tō rātou mau ʻere. ʻEiaha rātou e faʻaea i niʻa iho, ʻeiaha paʻi rātou e tau i niʻa iho i te reira, ʻeiaha rātou e tārere i niʻa iho. ʻImi rā rātou i te rāveʻa, i te faʻaʻohiparaʻa i tō rātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, nō te tīnai, nō te tīnai i terā mau paruparu, nō te mea te hotu e tē vai ra i muri iho mai, terā ia oraraʻa ʻāpī. Te hōʻē oraraʻa ʻāpī i roto i te Metia, ʻo te hōʻē oraraʻa mea tautoʻo, mea faʻaitoito. E ʻere te hōʻē oraraʻa manino noa. Te hōʻē rā oraraʻa e tē vai ra te mau mea e au ʻia tātaʻi, ʻia faʻatītīʻaifaro. ʻIa nehenehe te Metia ʻia parahi tumu roa mai i roto i tō tātou oraraʻa. ʻO te reira te manaʻo e vai ra i muri i teie parau tā Pauro e hinaʻaro nei e faʻaitoito iā rātou i terā tau, feiā faʻaroʻo nō te reira tau, i tae noa atu i te feiā faʻaroʻo i teie nei tau hopeʻa. Faʻahiti i te ʻApokalupo pene 14, ʻīrava 12, e teie te faʻaoromaʻi o te feiā moʻa. Te tāpeʻa i te parau a te Atua i te faʻaroʻo iā Ietu. Terā tōna auraʻa i te taime tātou e maʻiti ai, e haere i raro aʻe i te reva o te Mesia. ʻAore rā e tiʻa i roto i te pupu a te Mesia. Mea pāpū maitaʻi ïa ē, tē vai ra ïa hōʻē taʻata e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, e te nane iā tātou, e te tōtōā iā tātou, ʻia ʻore tō tātou haereʻa ʻia maitaʻi noa i roto i tō tātou Faʻaora. Terā rā, ʻua haʻapāpū mai te parau a te Atua iā tātou ē, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻua ineine te Atua i te rave i te mea ʻore, ʻia tiʻa i te taʻata e rave, nā te Atua te reira e rave. Te reira paʻi ïa te mea tāna hinaʻaro ra e ʻāpeʻe tātou, e tauturuhia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iā tātou i roto i terā mau manaʻo tā Paulo e hinaʻaro ra e faʻaitoito, e te parauraʻa iā tātou ē, e ʻere paʻi te hōʻē taime paruparuraʻa teie, e taime rā teie nō te tāʻamu hau atu ā i niʻa iho i te Atua. Māuruuru, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Manate. Tē nā ʻō ra teie ʻīrava, teie taiʻoraʻa i roto i te Ioane i te pene 1, Ioane 1, te pene 4, ʻīrava 11 e tae atu i te 12. Ioane 1, te pene 4, ʻīrava 11 e tae atu i te 12, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E au mau hoa here, e nā reira te Atua i te arofaraʻa mai iā tātou. Iā tātou nei, ʻia arofa atoʻa tātou iā tātou iho e tiʻa ai. ʻAita e taʻata, e ʻaita e taʻata i hiʻo i te Atua, tē arofa nei tātou iā tātou iho ra. Tē parahi nei te Atua i roto iā tātou. E ʻua maitaʻi roa tōna arofa iā tātou nei. ʻOrometua, e aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei? I roto i teie nei ʻīrava tāʻu e taiʻo atu nei? Māuruuru maitaʻi, te manaʻo rahi, maoti rā, e pirū te aroha, ā? E taoʻa rahi te aroha. E tē ʻite ra tātou ē, i roto i te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa tā te Atua i haʻamau i roto i teie nei ao, i roto i teie nei ʻunivera tā tātou e ora nei, maoti rā ʻo te aroha ïa, ā? Mai tā Pauro i faʻahiti iho nei i roto i te Torota, i roto i te pene 3 o Torota, e te ʻīrava 14, e ʻua māramarama maitaʻi Pauro i te reira i roto i tāna, i roto paʻi i tāna ʻepitetore. Nō te faʻaʻiteraʻa iā tātou ē, ʻaita atu ā e faʻaʻiteraʻa tā Pauro e hinaʻaro e rave, maoti rā, ʻia here ʻōna i tōna Atua. Ā? ʻIa auraro ʻōna i tōna Atua. E ʻua ʻite atoʻa Pauro ē, nā vai paʻi, e aha paʻi te mau mea e manuia ai ʻoia i roto i tōna tāviniraʻa, i roto i tāna mau, i roto i tōna mau tere atoʻa, ā, i roto i terā mau fenua, i terā fenua, i roto i terā nūnaʻa taʻata, i terā nūnaʻa taʻata. Nō te aha paʻi ʻo Pauro i manuia noa ai i roto i tōna mau tere atoʻa? Mā te ʻore e tuʻu i te hiti i te parau nō te mau fifi tāna i fārerei. Nō Pauro, maoti terā arofa, maoti terā tiʻaturiraʻa pāpū ʻo tāna i haʻamau i roto i tōna Fatu iā Iesu Mesia, ʻaita ʻōna i haʻafifi noa aʻe iāna iho i roto i te mau hāmani-ʻino-raʻa atoʻa e vai nei i niʻa iho iāna. Ā? Maoti rā te parau nō te taparahiraʻa, te parau nō te ʻereraʻa i te māʻa, ā? Te pātiaraʻahia i te tahi mau ʻanimara taehae mau, ā? E haʻapohe roa iāna. ʻAita ʻo Pauro i haʻafifi noa aʻe i te reira. Ā? Nō te aha? Nō te mea ʻua haʻamau te Atua, ā? Mai tā ʻoe i taiʻo iho nei i roto i te ʻepitetore a Ioane, ā? E, mea maitaʻi roa, mea raʻaraʻa maitaʻi, nō te mea, te Atua, tē aroha nei tātou, ā? I roto iā tātou, e ʻua maitaʻi roa tōna aroha iā tātou nei. Nā te reira e haʻapāpū iā tātou ē, te aroha o te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻere nā tātou e faʻatere i taua aroha ra. Ā? Nā te Atua rā e haʻamaitaʻi atu. Nā te Atua e faʻatupu i te hinaʻaro e te raveraʻa o tōna aroha i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻua riro te aroha ei tāʻamuraʻa rahi i roto i te oraraʻa o Pauro. Tae noa atu i roto i te oraraʻa o te mau pipi atoʻa o Iesu mai iā Ioane iho ā rā, ʻo tei pāpaʻi i teie nei ʻepitetore. E tē ʻite ra tātou ē, terā arofa, e ʻāmui ʻōna i roto i te mau mea atoʻa. Nō te mea ʻua ʻite tātou ē, ʻaita anaʻe e arofa i roto iā tātou, ʻaita e faʻaoromaʻi, ʻaita e faʻahaʻehaʻaraʻa. Ā? Pēneiaʻe terā faʻahaʻehaʻaraʻa, mea haʻavarevare paʻi, ā? E tō tātou faʻaroʻo, mai te peu ē, ʻeita tātou e haʻamau tō tātou faʻaroʻo i roto i te aroha o te Atua, e riro mai tō tātou faʻaroʻo ʻei faʻaroʻo toʻetoʻe. Nō reira, i roto i te aroha o te Atua, e au paʻi ē, pauroa, pauroa te mau mea atoʻa, e rēni hoʻi ʻōna i niʻa iho i te parau nō taua aroha ra. E reira tātou e ʻite ai ē, e ʻere ʻo tātou terā e ora ra, ʻo te Mesia rā, tei ora ra i roto ia tātou, nō te aha? Nō te mea ʻua vaiiho tātou nā teie mātini, nā teie pūai o te aroha, nāna e aha, e faʻatere i tō tātou oraraʻa. Nāna e faʻatere te mau manaʻo atoʻa tā tātou e hōroʻa nei. E nā roto i te reira mau faʻanahoraʻa, mai te peu ē, e tupu iho ā te reira i roto i te oraraʻa o te oraraʻa teretetiano, tiʻaturi vau ē, e maitaʻi te oraraʻa tōtiare, e maitaʻi te oraraʻa ʻutuāfare, e te vai atu ā. ʻUa ʻite rā tātou ē, nō teie nei ao, i roto i teie nei ao tātou e haʻamata ai teie faʻanahoraʻa. E nō reira haʻamaitaʻi au i te Atua, i teie poʻipoʻi. Nō te aha? Tē faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Pauro ia tātou. Te oraraʻa i roto i te Mesia, e oraraʻa ia, ʻāmuihia mai i tōna aroha, i te aroha o te Atua, terā ia, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Torinetia hōʻē i te pene 13, e reira Pauro e ʻāpapa ai te mau tumu parau rarahi o tā te aroha e faʻatupu ra. E mai te peu e haʻamau tātou i teie nei tumu parau i roto i tō tātou nei oraraʻa, nehenehe tātou e parau ē, e maitaʻi tō tātou oraraʻa. E maitaʻi tō tātou oraraʻa, e maitaʻi tā tātou faʻaoromaʻi, e maitaʻi tō tātou marū, tō tātou maitaʻi, tō tātou hitahita ʻore. ʻIa ʻore rā tātou e haʻamau te aroha mau o te Atua i roto ia tātou iho, ʻua vaivai noa ia teie mau faʻanahoraʻa maitaʻi tā te Atua nō tātou. Nō reira, i roto i te ʻōmuaraʻa o te aroha ia. Mai tā Ioane i faʻahiti iho nei nō tātou i roto i teie ʻīrava tā ʻoe e taiʻo iho nei. E tāʻu e tiʻaturi atoʻa ia i te mahana, ā, nō tātou tātaʻitahi atoʻa te mau hui teretetiano atoʻa, hui faʻaroʻo atoʻa i Pōrīnetia nei. ʻIa haʻamau tātou i te aroha o te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau nā mua roa. I muri mai, nā te Atua e faʻatupu, nā te Atua e faʻaʻite huʻahuʻa roa i te mau mea e au ia tātou ʻia haʻapā, e au ia tātou ʻia faʻaʻere, e au atoʻa ia tātou ʻia taui i tō tātou ʻaveiʻa. ʻIa ʻore ana, e rave māmā noa tātou i teie mauihaʻa maitaʻi roa, e te faʻahiahia o tā te Atua i hōroʻa i roto ia ʻoe i te taʻata nei, e nō tātou tātaʻitahi atoʻa. Terā ia te tahi mau manaʻo māmī Ana. Metua, ʻua tae atoʻa hoʻi ia tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa parau. E ani ra vau tō tātou ʻorometua noho, ʻia faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa roa, māuruuru. Tō mātou Metua, māuruuru nō teie taime tā ʻoe e vaiiho ia mātou i roto i te tumu parau, roto i te mau manaʻo tā mātou i hōroʻa iho nei. Nō te faʻaʻiteraʻa ia mātou ē, i te mahana ʻoe e piʻi ai i tā ʻoe mau tamariʻi, e piʻi ai ʻoe i te mau taʻata atoʻa i riro mai e tamariʻi nā ʻoe. Tē vai nei te mau mea e ʻaita i hope roa i te tanuhia i roto i tō mātou oraraʻa. Tē vai ra te mau mea e te faʻaiho mai ra i terā huru taʻata. E ʻo tā ʻoe hinaʻaro ra e parauparau ia mātou i te poʻipoʻi nā roto i te mana o te ʻevaneria, te toto o te ʻarenio. Tē nehenehe e te parahi te reira. E nehenehe ai te ʻevaneria ʻia mana, e ʻia tiʻahapa mai i roto i tō mātou oraraʻa. Tauturu ʻoe ia mātou, faʻaitoito pāʻatoʻa ʻoe ia mātou i te faʻatupuraʻa i tō ʻoe hinaʻaro, e ʻia nehenehe ā taua hinaʻaro ra ʻia arataʻi ia mātou i roto i te māʻitiraʻa tano, e te faʻaotiraʻa hope, nō te faʻaineine ia mātou, nō te fārerei i te ariʻi o te mau ariʻi. ʻUa ʻite mātou ē, hōʻē noa ʻohipa tā mātou e amo atu nā muri iho ia mātou, ʻia tae i terā poʻipoʻi ʻāpī, maoti rā terā ia huru, tō ʻoe, tā ʻoe e vaiiho mai, i niʻa iho i tā ʻoe mau tamariʻi. Tā mātou ia pure, fāriʻi aroha i roto ia Ietu, te fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.